Guys, kato silo ngolu sé gídung Bogibeel Kareng Chapori Youth Festival íkoso supak kangkíto sé ngo. Gíyaran nangé sé ege gasor koko dokko gíbalalang kula apong adin ongo dokolop doko bojar kídarop gíyadung kangkíto, ajiné okum kapé kapé bonaitakji kangkíto, ka okumé, Mising okumém mola mola bonaitak. Adin ongo sé, aro kagelangkul kangkíto sé. Kapé kapé okumém bonaitang, duman dakmanko, mane viewpoint lamanko, hapila umpirang moja palé Mising okumém bonaitang, Mising kapo okumém bonaitang, kangkíto. TMPK Youth Festival dok hongkhyo okum tak sé, boria hé so security, mane volunteer office hé dungko dakko kaman ka bonaitang, moja moja dak bonai, aro duman dakman ong ka na. Hi guys, kato silo ngo Bogibeel Kareng Chapori ngolu Youth Festival kangkolo gídung, gída kangkíto sé, ka okko okkom bonaila létang. Nolu machuko song moimang kém léngkan biyé sé ka ege. Milbong ege, néng ege, milbong ege, ekdom ka bonaila létang. So, okko okkom ngolu lagidagné sé. Moi é, porang é, nangol é, patir é, dírdang é. Atíko dodji takam dém nolu kabegdag kangkíto, lukin ngo lukiné bikinmang, mane népé doné porok dém kangkíto, édík borté bonaila létang bírtépé, moi é, nangol é, jungoli é. Chagoliyém sin bonaila létang moja mojapé, édok késé kangkíto, gutei apuné selfie lané lala dé, ege ege, édok télé ege gai auo. Mojapé bonaila létang, aro kala kamano léngkandag, aro ngoluk Mising dírbí sok génam bomnam galuk kídí dé, ege gasor kídí kapé kangkandang, ege sé kangkíto, aro turné ege ngabong. Sok okko dun noluk apuné kala lukíto. Mane lula lungabílama, démpiné atar é dung, ngoluk mane turnam légapé okko okkom lagidagji, aro ngoluk dírbí so okko okkom use dagji takam dém léngkan bíla tak, édé sokkém nolu kala dutok, moi lokké jobokang é, dírdang é, déku mane lukiné sumang, démpiné atar é dém bonaila létak sé, aro so gíala nolu kamílo kapé kapodag, édok ngoluk Mising galuk gasor kídí sé, galuk ké, ribi gaséng ké, ngoluk Mising galuk kídí dé. Erkok kídí dé kapé kapodag, sé atíko atar dun nolu kangkíto. Okko okkom létang, mane jobokang é, bind é, mane porang é, dírdang é, potum é, porok lokké télé sormoné bonai amla létak. Mane gutei dém sok gíal kamíl kabeg, témi ongo sin dung, apuné apudém kabegdag, nolu bila kaliyémílo gílangka. Aro ngok video dém nolu sékai follow mamílo follow bilang, aro like mamílo like bilang, video sém aipé kaimílo like comment share, aro ngok Facebook page dok aminé Bidya Moyong Facebook page sém tang, nolu YouTube do sin kalayé, Facebook do sin kalayé. Video dém aipé kadop kai, kapodop kai, like bilang, comment bilang, share bilang, béla araba sin okko okkom ka bonaila setting amla létang kangkíto. So selfie lané, video lané, ekdom upai kama, mane bagamé panggamé démpé. Mising dírbí sém kapai mapé émna sé ngoluk Mising réngam sé tiko. Pupo darponam légapé sibom nung, nolu video sém skip mapé kalíto. Thank you.